Sesel in ganny beni avek en gran sirfas maren, ki byensir vin avek en gran responsabilite. Gard lakot Sesel i alor zwe en rol tre enportan dan sa misyon. Lo Assomption, i deza annan serten bout fasilite ki pour Lafors Defans. Nou le elarzi li pour fer li vin en pe pli gran, pour ki nou kapab prepozisyonn plis lekipman an se ki konsern bato e avyon. Nou bezwen expand en pti pe nou barak, pour annan en pe plis landrwa pour zonm. Nou bezwen en lasose, premyerman pour nou bato kapab koste, pour kapab swa fer ravitayman kot i kapab pran fuel ek delo, e pour zonm osi kapab al ater pour annan bann aktivite rekreasyonnel pour zot. Assomption i enn nou teritwar, i apepre 635 mil avek Mahé. Dan sa rezyon li menm, si ou gete, i annan bann lezot zil avwazinant, prensipalman i annan Aldabra, ou annan Cosmoledo, Astove, e pli lwen ou annan bann lezot zil parey Providence, Farquhar, e i annan bokou aktivite ilegal ki nou'n obzerve i pase laba e ki afekte Sesel. E alor i enportan ki nou gard en prezans Coast Guard dan sa rezyon pour ki zot kapab fer bann patrol efektivman. Mwan konman en sitwayen Seselwa, mon krwar i neseser Coast Guard lo Assomption. Nou bread basket ki Bondye in kit ek nou, se 1.4 milyon kilomet kare lanmer. E nou, nou devret prezerv sa. Pa zis met Coast Guard lo Assomption, mwan mon krwar i devret annan drone lo Assomption. Konmkwa zot a servi drone pour fer patrol e call Coast Guard ler zot bezwen lasistans Coast Guard. Lontan ti'n devret. Mon konn byen bann border. Mon travay 18 an lo bann zil. I sarze portye dan bann leta laba anler. Bann boug i antre, i ale, i vini, i pran, i ale, ou pa kapab dir zot nanryen. I annan bann yacht, i annan bann cruise ship ki al laba. Anka i annan en aksidan maritim, ki mannyer ou pou reponn pour rescue bann dimoun laba? Si ou pli pros, i pli fasil. Akoz si ou pe esper en bato sorti Mahé pour al laba, i pran nou 2 zour edmi, 3 zour. Donk i pou vreman en kontrent, i pou en lanbara pour nou pei, pour nou al rescue en bato ki dan nou teritwar, si sa bann ensidan i arive. Pour etablir en baz Coast Guard lo zil Assomption i tre esansyel. Solda pou kapab vey nou lanmer, protez nou kont bann aktivite ilegal, tel ki trafik drog, tranzaksyon pirat. Mon pa krwar i en move keksoz, mwan. Zot dir zot pe fer per, akoz zot konnen pour dir nou gouvernman pe travay. Eski LDS ozordi zot rann zot kont ki sete zot prop dirizan, Wavel Ramkalawan, ki ler i ti al fer son vizit Bihar 2018, ti fer gro promes avek zournalis dan Lenn, avek son kolye pisanli otour likou, pour dir ler i pou desann, i pou servi son pouvwar parlmanter, 15 lo 10, zot ti apel zot lekor sa rafal. Pli gran desizyon ki Seselwa in fer pli byen, ki nou'n kapab tir sa gouvernman joke. Akoz nou konnen pour dir Assomption ti en proze ki Prezidan avan, Ramkalawan, ti pe siporte, menm li menm ti al dan Lenn, e ti prouve avek gouvernman Lenn, ki pe al lager pour sa proze kapab demare. I think the position is clear on these agreements. We should be able to move forward and not remain stuck on what has happened in the past. I think definitely Seychelles needs India, and India also needs Seychelles. So I look forward in this new administration for us to be able to consider any area. But the one point that I've made it clear is any thinking, especially as far as defense is concerned, has got to involve, here in Seychelles, all parties concerned. And the opposition has a very important role to play. Kwa ki ti fer ki ler Msye Ramkalawan ti desann Sesel, apre son vizit resers son bann fanmir, son bann zanset, ler ti ariv lo later Sesel, deswit son versyon ti sanze? Eski son bann konfrer biznesmenn, son bann konfrer finansye ki bak LDS ti fer li konpran ki in met son lipye dan son labous, swa eski ti'n koze, parey son labitid, san reflesir, e apre rann li kont in fer en deklarasyon ki kont son prop lentere? Non, be sa otomatikman bann politik. Si gard lakot i pou Assomption, e sa i tre enportan pour nou sitwayen Sesel. Kantite Malgas, Srilanken, Iranyen, i anmenn drog partou. Tou sa bann tranzaksyon, be ki mannyer nou kapab veye si nou napa en baz laba anba? Bann la vin vol nou torti. Pa fini, nou annan en lotel, bann boug ki annan larzan, zot a fer sa ki zot oule, san kontrol. Me nou bezwen baz lakot laba. E sa ki Dokter Herminie, Prezidan Herminie in met an plas, e sa mon war i tre valid. Tou bann travay ki nou pe fer, se dan lentere nasyonal pei Sesel. Nou pa pe fer li pour en lot pei oubyen pour sa, nou pe fer li pour ki Sesel i reste en pei ki safe, ki kontinyen prospere ekonomikman. Sa nou donn ou garanti. Me Lenn konman en pei partner, nou travay tre pros avek zot. Zot donn nou serten gidans, serten konsey, me an term prezans, komann, tousala, se Seselwa. Ki rezon ki prezans nou gardkot i kapab deranz sa bann envestiser? Eski pou annan keksoz, kek aktivite kelkonk ki zot pou fer lo sa zil, zot pe pans pour fer lo sa zil, ki avek prezans nou gardkot, sa pa pou kapab ganny fer, i pou zenn zot? Okenn protest ki pou annan, zot welcome pour proteste. Selman mon pe dir Seselwa, pour en proteste an ven, baz Coast Guard is what it is. Pou napa baz militer Endyen. So, ale proteste, zot pou gard zot letan, zot lenerzi, akoz i pou napa. Zot proteste en keksoz dan vid. Bann dimoun ki zot, si zot anvi fer bann distraction, nou pa pe pran sa an kont, e nou, nou pou kontinyen fer nou travay pour defann lentere Sesel e defann Sesel pour sa. Msye Ramkalawan avek son group pe esey demonstre, se zis en baraz politik, pa ni vo lapenn, akoz zot menm, zot ti pa lo komansman pour baz militer Endyen. Msye Ramkalawan, i oubliye la, i ti al dan Lenn, ti met bouke fler otour son likou. Sa propozisyon in ganny met devan pour demann lasistans avek Lenn pour asiste nou. Me pour lemoman, nou pa ankor tonm lo okenn lakor ki sif ki Lenn pou donn nou, ki kalite, ki batiman ki Lenn pou konstri pour nou. Tousala i ankor an diskisyon. Nou pa ankor agree lo okenn keksoz spesifik ou tonm lo en lakor lo la. Se sa nou pozisyon la aktyelman. Savedir sa ki Lenn in agree, se ki si i annan sa enn zot pare pour zot. Wi, wi, se nou ki pou fer sa demann, e pou nou dir la ki nou bezwen, e li i ava konsidere si i kapab. Ser, frer, pep Seselwa, in annan bokou, tro bokou lipokrizi otour sa size en baz gard lakot lo zil Assomption. Ozordi, LDS pe opoz sa proze for. Pourtan, ti zot prop Vis-Prezidan Ahmed Afif ki ti koz an sipor en tel proze dan Lasanble Nasyonal. Kot i konsern gard lakot, li son rol i pou vin pli enportan prezan. Parske nou annan plis mouvman lo zil, e neseserman, vi ki zil i lwen ek Mahe, nou pou bezwen annan plis fasilite apropriye pour fer proteksyon tou dimoun lo zil. An menm tan, gard lakot i pou dan fason pli efektiv pour anpes lapes ilegal dan sa Zanmirant ou okenn aktivite ilegal dan bann zalantour. 7an pase, ler Msye Wavel Ramkalawan ti al Lenn, Bihar, kot son bann granparan, ler i ti sorti, i ti siport sa proze ki sa lepok ti pou en baz militer Lenn e non pa en baz gard lakot Sesel. Se ti selman apre en group Seselwa ki'n apel zot lekor Preserve Seychelles ti fer demonstrasyon devan Lorloz ki en sel kou i ti sanz son pozisyon. Mon gouvernman pa pou zwe politik avek sekirite e souvrennte Sesel. Pour nou, etablir en baz gard lakot Sesel lo zil Assomption i en priyorite nasyonal. En gran parti nou teritwar maritim, enkli delo otour Assomption, i reste vilnerab avek lapes ilegal, trafik drog, trafik zarm e trafik imen. Letan en ensidan ouswa en aksidan bato i arive dan sa rezyon, i pran tro bokou letan pour sorti Mahe pour donn lasistans. Fodre ki nou sanz sa. Ozordi, lemonn pe osi fer fas avek enstabilite ki pe ogmante zour de zour. Avek tansyon dan Mwayen Oryan e konfli ki enplik Iran, bokou bato pe deza sanz direksyon otour Cape of Good Hope, Sid Afrik, avan al atraver Kanal Mozanbik ver Lazi. Pour zot lenformasyon, Assomption i zis dan koridor maritim stratezik la devan Kanal Mozanbik. Anmezir ki trafik maritim i ogmante dan sa rezyon, bann risk osi pou ogmante, enkli bann aktivite ilegal ek piratri. Menm konmela, bann landrwa elwannyen parey Cosmoledo ki pa lwen avek Assomption pe ganny targete par bann brakonnyen ki vol torti, vol dizef e touy zot ilegalman, e menm kanpe lo zil pour zot sal torti. Sa i nou teritwar e i nou responsabilite pour protez li. Se egzakteman sa ki mon gouvernman pou fer. Parey zot deza konnen, i deza annan en baz Coast Guard lo Assomption. Sa ki nou pe fer se ranforsi e amelyor lenfrastriktir e konstri bann fasilite apropriye pour ki sa baz i kapab fonksyonnen 24 lo 24, 7 zour par semenn. Sa tatapaz ki nou pe tande sorti kot LDS i zis bann distraksyon politik. Se akoz nou pe delivre konman en gouvernman e zot napa nanryen pour zot kritike. Les mwan koriz en lot fo alegasyon. Napa okenn lagreman ant mon gouvernman ek gouvernman Lenn pour en baz militer Endyen lo Assomption. Sel lagreman ki ti egziste, se sa enn ki ti ganny sinyen 7an pase avek sipor total Msye Ramkalawan ek LDS. E mon gouvernman in pran sa desizyon kler pour nou pa onor sa lagreman. Sa ki nou pe konstri lo Assomption i senp e kler. En baz gard lakot Sesel, pour Sesel, pour protez Sesel e anba komann Seselwa. Alors mon demann avek zot, ziz nou lo nou performans. Ozordi nou tou nou pou dakor ki zanmen dan listwar Sesel in annan en gouvernman ki'n fer sitan kantite dan lespas zis 4 mwan.